Nxjalil, aj q'ij ne okel qotzqila' te ajb'il tajlal 1 max tajlal 10 tuj qyol B'a'aj. B'an tzan txik eq'uma' jun ch'in wuky'il. Jun. Jun. Txik eq'uma' jun ch'in wuky'il. Jun. Tuj tyol mos ponlenx uno. Tzan atqe te itz'b'alil n'ok qeye' xa jun. Atqe te junky ajlamj kab'e'. Txik eq'uma' jun ch'in wuky'il, kab'e'. Tuj tyol mos tajlal 2. B'ix atqe te kab'e' itz'b'alil ntzani aj ntik'u tajlal kab'e'. Ox. Ox. Tetzjan tponlenx tuj tyol te mos tajlal 3. Atqet kye itz'b'alil ntzani ox. Ox kyb'et te itz'b'alil. Atqe te junky b'an tzan txik eq'uma' kaj. Txik eq'uma' jun ch'in wuky'il kaj. Número 4. B'ix atqe te itz'b'alil ntzani kaj. Jweb'. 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 Número 5. Tzan atqe te itz'b'alil jweb' u'j. Qaq. Qaq. Tajlal 6. Tzan acheqet kye qaq itz'b'alil jos. Wuq. Wuq. B'an tzan txik eq'uma' jun ch'in wuky'il wuq. Tponlenx te tajlal 7. 7. Acheqet kye wuq itz'b'alil lob'j ntzani. Waqxaq. Waqxaq. Tajlal 8. Tzan acheqet kye waqxaq itz'b'alil. B'eljuj. B'eljuj. Tajlal 9. B'ix acheqet kye b'eljuj itz'b'alil ntzani. Lajuj. Lajuj. Tajlal 10. B'ix acheqet 10 itz'b'alil kxlan aj n'ok ete' ntzani. A'e' kye aj ajb'il max tuj te tajlal 1 max 10 tuj qyol B'a'aj.